दियां गप्पां शप्पां चाचे दियां। चाचे दियां। चाचे दियां गप्पां शप्पां चाचे दियां। ओ चाचे दियां गप्पां शप्पां चाचे दियां। ओए गप्पां चाचे दियां। गप्पां शप्पां चाचे दियां। ओए गप्पां स्वागत ऐ साढ़े इस कार्यक्रम च, जेह्दा नांऽ ऐ गप्पां चाचे दियां, पर गप्पां चाचे कन्नै लानियां ते चाचा होर ते अज्ज आए नेईं, पता नेईं कुत्थै रुकी गे न। ते मिगी ते आखा दे हे कि तौले गै आई जागा, पर खबरै की नेईं आए। बगैर उंʼदे ते मजा नेईं आना। चंगियां बनकाइयै गप्पां सुट्टदे न। आखेआ ते ऐ उʼनें आई जाना। बाय, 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 बाय। अच्छा, अच्छा, फौजी वर्दी? तुसें फौजा च कुʼन भर्ती कीता? फौजा दे बिच जेह्ड़े अज्जै दे नेईं ऐ बी, हां जी। ओह् अस पीढ़ी दर पीढ़ी फौजी लोक आं भाई, देश दी सेवा करने आह्ले। सुनो, हां। मेरा लक्कड़ दादा, अच्छा। मेरा शतीर दादा, अच्छा। मतलब जिन्ना बी साढ़ा पिछला परिवार हा ना, अच्छा। सारा फौजी हा महाराज, कोई पुलिस च ते कोई फौजा च। अदूं दे अस मतलब कि देश दी सेवा करा दे आं। चलो, ओह् ते लम्मे होने न, ते तुंʼदा कद गै किन्ना ऐ? 3 फुट ते कुछ इंच गिनी लो ते 2-4 इंच उप्पर होने न, ते तुसें फौजा कुʼन भर्ती करी ओड़ेआ? ओ यार, जलियां गल्लां नेईं करा कर बी। ओह् मेरा कद ऐ 4 फुट ते 11 इंच। अच्छा। बैठे दा मुट्ठ ते खड़ोते दा गिट्ठ। पर तूं केह् लैना मेरे कद्दा कोला, जां मेरी कम्मा कोला तूं केह् लैना भाई? ते फौजा च केह्ड़ा कम्म ओ करदे तुस? भैया, गल्ल सुन, ध्रोइये, तूं इस नौजुआन, ते मी नेईं आखी सकदा, ओह् नौजुआन रेहा नेईं। उʼनें दिनें बी नौजुआन हा जदूं भर्ती होआ हा, ते तूं मेरे कारनामे पुच्छ भाई, मेरे कारनामे केह् केह् होए हे? ते चलो, ओह् बी दस्सी ओड़ो, हां। केह्ड़े केह्ड़े कारनामे हे थुआढ़े? सुनो मेरी गल्ल। हां जी। इक बारी दी गल्ल ऐ भाई, केह् दस्सां, बड़ी परानी गल्ल ऐ। जदूं नमां नमां फौजा च भर्ती होआ ना, ते मेरी ड्यूटी जेह्ड़ी बार्डर पर लाई दित्ती। अच्छा। पोस्टिंग मेरी बार्डर पर होई गेई। अच्छा। बार्डर पर होई गेई ते महाराज में आखेआ, "भई तूं भाई देश दी सेवा करनी ऐ, राक्खी करनी ऐ अपने बार्डर दी। चिड़ी नेईं पर मारनी चाहिदी।" अच्छा, अच्छा। असेंगी चिड़ीबाज बी आखेआ गेआ। अच्छा। क्योंकि चिड़ीबाज कन्नै बी अस मशहूर हे फौजा च। चिड़ी नेहा पर मारी सकदी उत्थै। अच्छा। में केह् कीता, भई केह् दस्सां तुसेंगी, भई महाराज में निशाना लाया। जिसलै निशाना लाया ते पैह्लें दूरबीना च दिक्खेआ। अच्छा। इक जनानी पाकिस्तान दे बिच, रातीं 9 बजे दी गल्ल जी। अच्छा। सिर ही बाह् दी कंघे कन्नै। हां। में आखेआ, "लै भई, अज्ज कंघा नेईं छड्डना मी एह्दा।" अच्छा, लाया नशाना? लाया नशाना, पर म्हाराज। नशाना कैह्दा लाया? गलेला दा। अच्छा, में सोचा दा बंदूका दा, बंदूका दा ते तुंʼदा मता घट्ट भार होना। ते गलेला दा, अच्छा, अच्छा, अच्छा। ओह् केह् भोलियां गल्लां करा। मिगी एह् दस्स, ओह् बंदूक मेरे कोला चुकोंदी ही? कुत्थै बंदूक ते कुत्थै मी? ओह् मेरे जे बंदे जेह्ड़े ना, मतलब, मेरे घाट दे जेह्ड़े फौजी ही, इʼनेंगी बंदूकां नेईं हा दित्तियां जंदियां उʼनें दिनें। अच्छा, अच्छा, एह् गलेलां गै दित्तियां जंदियां। गलेलां, हां। दित्तियां जंदियां हां। महाराज, मी फिर लाया निशाना। जिसलै लाया निशाना, खिच्ची ना मी जिसलै गलेल इʼयां करियै, ते ओह् जनानी दे कंघे गी बज्जी, टक कीती जाइयै। जिसलै टक कीती बज्जी ना, ते ओह् कंघा जेह्ड़ा ना, ओह् छंडोइयै जाई पेआ। अच्छा, वाह भाई वाह। यकीन करेओ, अज्ज तक ओह् जनानी जेह्ड़ी ऐ, कंघे गी तुप्पा दी, कंघा बी नेईं लब्भा। ते सच्च दस्सां तुसेंगी, ओह् अजें तक खुʼल्ले सिर च फिरा दी। वाह, वाह, दिक्खो, दिक्खो गप्पां चाचे दियां जी, दिक्खो गप्पां, दिक्खो गप्पां। ओह् गप्पां नेईं ऐ, महाराज, सच्ची गल्ल ऐ एह्। अच्छा, अच्छा। अच्छा, ते सीटी तुसें गला च पाई दी, एह्दा केह् कम्म? बार्डरा पर सीटी कोई नेईं मारदा। दिक्खो, दिक्खो, दिक्खो। ओह् बस, बस, बस। एह्दा में तुसेंगी दस्सनी असली गल्ल। मेरे जे बंदे जेह्ड़े हे, ओह् होर बी सेवा करदे हे। केईं जेह्ड़े फौजी बेचारे बार्डरें पर, मतलब कि ड्यूटियां करदे हे ना। हां जी, ते उंʼदी खाने पीने दा प्रोग्राम बी, हां, साढ़े कोल गै होंदा हा। इʼयां आखो, हां। यानी में ओह् गंढे छिल्लने गी रक्खे दा हा उʼनें। ओहो, ओहो, लांगरी बी होंदा रेहा, महाराज। अच्छा, अच्छा। दिक्खो, ठीक। गंढे, महाराज, मी छिल्लना हा। हां। मूलियां में छिल्लनियां। अच्छा। आटा बी गुन्नना। अच्छा, अच्छा। महाराज, इन्नी देश सेवा कीती, इन्नी, महाराज, उʼनेंगी अपने नंद बज्झी जंदा हा। मेरे हत्थै दी रुट्टी बनी दी जिसलै ओह् खंदे हे ना, ते धन्न धन्न होई जंदी ही। अजें तक मिगी चेता करदे न। पिच्छें जी इक मिस काल आई मिगी। हां। ओह् पता निं केह्ड़ी, भाई, कोई लाके दा बंदा हा कोई। अच्छा। उʼनें कोई मेरा नंबर हा रक्खे दा। उʼनें मिगी मिस काल मारी, में सोचेआ कोई मिस काल आई, में सोचेआ कोई होर मिस काल ऐ कोई। अच्छा, मिस काल ऐ। दिक्खो ना, मी मिस काल समझी लेई ते ओह् मिस काल ही। अच्छा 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 अच्छा। ओह् दिक्खो ना, मन ते करदा कि जे काल कूल सुनने दा। जी, जी, जी। लोक आखदे भी बजुर्गी च पैर पाए दा। चलो ठीक ऐ, बजुर्ग ते है गै, हानी ते हून कोई रुक्ख दरख्त बी नेईं रेहा। नेईं रेहा, नेईं रेहा जी। तुसें पता गै। दिक्खो, किक्कर हा साढ़े पिंड इक, ओह् मेरे कोला कोई 3 म्हीने लौह्का हा। अच्छा। सुने दा मी। उम्री च लौह्का जे साइज बिच लौह्का हा? नेईं, ओह् साइज च बड्डा बड्डा हा, उम्री च लौह्का हा, पर ओह् अजें उत्थै दी उत्थै गै। अच्छा। पर अस घसी गे भाई। घसी। अच्छा, गल्ल सना दा तुसें गी, सीटी दी गल्ल तुस पुच्छा दे जी। हां जी। ते जिस मौके रुट्टी बनी जंदी ही ना, ते मतलब कि सीटी मारदा हा मी, ते ओह् अपने एह् आई जंदे हे खाने आस्तै। ते तां करी सीटी दा कम्म रक्खे दा। एह् मी जदूं भर्ती होआ ना, एह् में घरा गै सीटी लेई गेआ हा। ते अजें तक दिक्खी लैओ, जदूं जदूं बी जन्ना, जित्थै जित्थै बी जन्ना, सीटी मारियै गै बलाना। अच्छा, इक बारी ना में एह् बी सुने दा ऐ कि तुसें मारी सीटी, सीटी तुंदे संघै फसी ते फौजी बलगदे रेह्, भई सीटी बज्जै ते अस आचै। ओह् तो महाराज जी दिक्खो ना, एह् पिछलियां गल्लां निं पुट्टा करो भी, किश पड़दे बी रौह्न देआ करो, पड़दे बी रौह्न देआ करो। हां, एह् बी गल्ल ऐ यार। दिक्खो, में तुसें सच्ची लग्गा गल्ल सनान, उस दिन पता निं मी खीर ही बनाई दी, मी अजें बी चेता ऐ। पर खीर बनाई बड़ी सोआदली महाराज, बदाम काजू पाइयै खीर बनाई दी। अच्छा। ते दरअसल मी आपे गै थोड़ी जेही खलोई गेई ज्यादा, ते ओह् घटी दो चार फौजियें गी खलाई मी। ते बाकी फिर बी दूई बारी खाई लेई जी। ते सीटी मारने चेता भुल्ली गेआ ते इʼयां लगा करन ते महाराज संघै च बज्जी। सोआदे पता निं लग्गा मी। तुस रुट्टी बनांदे हे, हां। ते तड़का ओह् खरा लांदे हे जां नेईं? उत्थै बी तड़का हे महाराज गप्पें दा गै लाया। गप्पें दा गै लाया जी। गप्पें च गै कम्म कड्ढी ओड़ेआ जी, अजें तक असें गप्पां गै सनाइयां ते गप्पें च गै अपनी जिंदगी कड्ढी ओड़ी जी। ते दिक्खो, अज्ज बी अस लोकें गी गप्पां गै सना दे आं अपनियां। पर गल्ल सच्ची ऐ, भी गप्प जेह्ड़ी ना, झूठी निं मारनी भी। जेह्ड़ी बी में तुसें गल्ल सना दा, सच्ची गल्ल जी। हां, तरी गै निं छड़ी रोढ़नी। हां, तरियां निं डोह्लनियां भी, डोह्लनियां निं इन्नियां। बड़े सोह्ने लग्गा दे ओ। ओह् सोह्ने ते अस है गै आं। ओह् महाराज, तुसें इक गल्ल होर सनाची, अज्जकल सोह्ने मीटर बी लग्गे दे जे। ओह् सोह्ने मीटर निं, स्मार्ट मीटर आखदे उसी। हां, उʼऐ स्मार्ट मीटर जेह्ड़े स्मार्ट बिल आवा दे न। हां, चंगे बनकाई बनकाई बिल आवा दे जी। ते दिक्खो जी, गरीब जनता बचैरी, ध्याड़ी लाने आह्ले लै 500-700 रपेआ, ते उसी एह् ज्हारें दे स्हाबा बिल आवा दा। बिल्कुल आवा दे। ते गौरमैंट ने एह्दे बारे च सोचना चाहिदा ऐ, और इन्ना बिल निं औना चाहिदा बी, तां जे साढ़े केह्ड़े टिप्पर चला दे न, ते जां साढ़ियां केह्ड़ियां कोई मशीनां चला दियां न। चला दियां। ओह्दे पर, हैं? ते घरा च लाटू बी इक अद्धा बालने आं, होर केह् करने आं? पक्खा लाई लेआ गर्मी च। पक्खा लाई लेआ, होर केह्, गर्मी च कोई मता कुतै, फिर ते आम बंदे गी, सरकार गी एह्दे पर जरूर सोचना चाहिदा ऐ कि जेह्ड़े एह् इन्ने एह् बिल आवा दे न, एह् निं औने चाहिदे, नेईं औने चाहिदे। गरीब मारोआ दे है। जी। अस डोगरे लोक आं, अस डोगरे जेह्ड़े आं, असें मतलब कि इक जंग निं जित्ती बी, बड़ियां जंगां जित्तियां। डोगरे लोक ओह् आखदे बी है नी, अस डोगरे आं, आखने आं शाना कन्नै, असें जित्तियां न जंगां घमसाना कन्नै। डोगरे शेर न महाराज, शेर लोक न एह्। और डोगरी मातृ भाशा साढ़ी, इसी असें बोलना चाहिदा और डोगरी दा मान सम्मान करना चाहिदा। तां जे जेकर कुसै गी डोगरी औंदी होग ते मेरियां गप्पां जेह्ड़ियां उसी बी नंद औग। ते जेकर उसी डोगरी गै निं औंदी ते ओह् नंद कुत्थूं लैना? हां, स्हेई गल्ल ऐ, स्हेई। केवल जी, तुंʼदा ते थुआढ़े चैनल दा मता मता धन्नबाद जे तुस मिगी बार बार खेचल, खेचल निं, मतलब, तुस पसंद ओ मिगी। ते प्यारे दर्शको, तुंʼदा बी मता मता धन्नबाद और साढ़े चैनल गी सब्सक्राइब ते शेयर ते लाइक जरूर करेओ, तां जे चाचे दियां गप्पां जेह्ड़ियां अगलियां न, ओह् बी थुआढ़े तक पुज्जन।